براہوئی اکیڈمی خضدار شاخ نا پارہ غان اینخو اپریل ٹی 31میکو براہوئی ادبی سیمینار ءِ اڈ تننگ نا فیصلہ کننگانے۔ ہندا فیصلہ نا اعلان ءِ براہوئی اکیڈمی خضدار شاخ نا صدر خواجہ سلطان احمد شاہوانی براہوئی ٹی وی تون ہیت گپ کرسا کرے۔ براہوئی ادبی سیمینار آک براہوئی دوی و ادب ءِ مونی ہتنگ کن بھلو کردار اس ادا کرینو۔ سیمینار آتا دا سلسلہ 1990 آن شروع کننگا اور ہندا رد اٹ اسہ سال اٹی اسہ سیمینار اس بلوچستان تے اسہ سیمینار اس سندھ اٹی اڈ تننگاکہ۔ سندھ انا سیمینار آک براہوئی نا لائخ آ عالم و ادیب خواجہ جوہر براہوئی نا میزبانی ٹی فرید آباد ٹی اڈ تننگانو، ولے اسہ سیمینار اس کراچی سندھ ٹی ہم اڈ تننگا۔ خضدار بلوچستان ٹی مروکا براہوئی ادبی سیمینار آتیٹی خواجہ سلطان احمد شاہوانی اور خضدار نا ایلو براہوئی ادیب آتا اہمو کڑدار اس مسنے۔ دا سیمینار آک براہوئی ادب ٹی تحقیق نا رجحان ءِ ودفنگ و پوسکنا براہوئی ادبی پڑ آتا تحقیق کننگ و نوشتہ نا رجحان ءِ مونی ہتنگ ٹی بھاز بھلو کردار اس ادا کرینو۔ اینخو 31میکو براہوئی ادبی سیمینار ءِ اڈ تننگ نا حوالہ اٹ براہوئی اکیڈمی خضدار شاخ نا صدر خواجہ سلطان احمد شاہوانی، ہراکہ ریڈیو پاکستان خضدار نا اسٹیشن ڈائریکٹر ہم ارے، تینا خیال آتا درشانی ءِ دہن کرے۔ 31میکو براہوئی ادبی سیمینار انشاءاللہ اپریل نا 13 و 14 تاریخ آ اڈ تننگ نا ننا پروگرام ءِ۔ اگر نن دا سیمینار آتے ہرن تو براہوئی زبان ءِ، براہوئی ادب ءِ بھاز بھلو سیبو اس دا سیمینار آتا ملانے۔ اور نن دا خواہنہ کہ ہرا کہ بروکا وخت ئنا یا اینو نا کہ ہرا تقاضہ غاکو، بکار آکو، ننا زبان اور ننا ادب او عین دافتا مطابق ترقی کے، تاکہ نن بھی سیال آتا سیال مرین اور ننا زبان، ننا دوی ہم ہموخس محکم اور مضبوط مرے۔ براہوئی ادبی سیمینار آتا دا سلسلہ تو تقریباً کوئی 30 سال آن زیادہ مریک کہ جاری ءِ۔ دا ننا خوش بختی ءِ کہ ننے اللہ تعالیٰ ہندنو بندغ تسنے کہ ہرا دا سیمینار آتے سرسہب کننگ کے تینا افعال، تینا گشاد، تینا علم، تینا تحریر، تینا ادب نا بارو اٹ ہرا کہ روشنیکو دافتے تالان کرسا ننا زبان ءِ سیبو تننگ ٹی ءُ۔ دا وار نا ہرا کہ ننا ادبی سیمینار ءِ، دا بارو اٹ نن بھازو انشاءاللہ نن مچی اس تینا کرون اور نن سیمینار ٹی تینا بھاز آ ادبی مقالہ غاک اریر، ننا ہرا کہ خواجہ غاک لکھرہ، اوفتا بارو اٹ بھی نن اوفتے فیصلہ کرون کہ ہرا موضوع ءِ تین، اوفتا ریکویسٹ کین، اوفتا درخواست کین کہ اوفک ننے مقالہ ایتر۔ داڑتون اوار اوار ہرا کہ دور جدید نا تقاضا غاکو، اینو دنیا بھاز تیزی اٹ بدل مننگ ٹی ءِ، خاص کر ہرا کہ سی پیک ننا علاقہ ٹی بننگ ٹی ءِ، تو دا بھاز تیزی اٹ اسہ تبدیلی اس ننا علاقہ ٹی ہتو۔ ہراڑے کہ تبدیلی بریک، اوڑا کل آن زیادہ زبان اور تولنگ بش مننگ، ثقافت، کلچر دافک ارے کل آن زیادہ متاثر مریرہ۔ اور نن اول کوشش ہندا کرون کہ امر نن تینا زبان ءِ دا اثرات آتا مقابلہ ٹی داخس مضبوط کین کہ ننا زبان پین زیادہ ترقی کے، مونا کائے۔ اور براہوئی ڈکشنری آ بھی ہرا کہ ننا گم مروکا لفظ آکو یا ہرا کہ گم مننگ آ خڑکو، اوفتے بھی نن امر محفوظ کین۔ اور باقی کہ ارے نن دا ادب نا ننا کہ میدان ءِ، دادے امر نن پین تالان کین تاکہ زیات آن زیات بندغ کہ ارے داٹی بریر، شمولیت مریر۔ اور ایلو ہرا کہ نیاڑی تا ادب ءِ، الحمدللہ ہنوکا مسہ چار سال آن کہ ارے خضدار ٹی خاص کر ہرا کہ سیمینار آک مننگ ٹی ءُ، نیاڑی تا اوفتے کہ باقاعدہ یکہ ءُ نشست مننگ ٹی ءِ۔ اور دا وخت اسکان دا نشست آک نیاڑی تا بھاز کامیاب ءُ، بلکہ اسہ خدو نہ بلکہ اوکان مون نا سال باقاعدہ نیاڑی تا کنڈا دا مطالبہ اسکہ۔ او پاریر کہ نن کہ اسہ دے اس یا تو پوراؤ مچاؤ دے اس تخبو یا تو گڑا نن کہ اسہ یکہ ءُ سیمینار اس کبو۔ تو داڑان دا اندازہ بھاز جوانی اٹ مننگ کیک کہ نیاڑی تا کنڈا تخلیق نا سفر کہ ارے او ماشاءاللہ شروع مسنے اور نیاڑی تیٹی بھی دا افعال و گشاد اریر کہ اوفک براہوئی زبان ءِ ترقی ایتر اور اوٹی ادب ٹی کہ ارے او کنٹریبیوشن ءِ تینا کیر۔ ارٹمیکو ننا ہرا کہ ہمو دیہات آتے ٹی رہینگرہ، شاعر آکو، تخلیق کار آکو، ہرا کہ ادب نا لحاظ اٹ شوق اس تخرہ اور پدا ولدانا او تخلیق کار بھی اریر اور اینو اسکا او منظر عام آ بتنو۔ تو نن دا خواہنہ کہ اوفتا اخس کہ تخلیق اریر، نن اوفتے دا اوفتا تخلیق تو اوار دا سیمینار آتے ٹی ہتین، تاکہ اوفتا ہرا کہ یک الگ تھلگ رہینگ والا اسہ سلسلہ سے دا ختم مرے اور نن تو باقاعدہ ننا قافلہ ٹی اوار مریر۔ پدا ولدانا چونکہ ننا دا خطہ ٹی بھاز آ تاریخ تہذیب نا آثار آک اریر، نن دا بھی کوشش کرون کہ بھئی ہرا کہ ننا متکنا سنگت آک اریر، ہرافتا کہ تجربہ ارے، ہرافتو ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ بھاز بھلو علم اس تسنے، تو اوفتا مشورہ اٹ نن دادے بھی ترقی تین، مونا دین اور دا پلیٹ فارم ءِ داکہ بھی نن استعمال کین۔ سر، نم نیاڑی تا ہیت ءِ کریرے کہ نیاڑی تا نشست ہم دا سیمینار آتیٹی مننگ اٹی ءِ۔ داکان مست نن ہرنہ کہ براہوئی زبان اٹی بھاز کم نیاڑی لکھاریک ننے نظر بریرہ۔ تو داسہ ہم سیمینار آتیان نیاڑی تیٹی بھاز چینجنگ بسنے، بھاز آ نیاڑیک لکھنگ اٹی ءُ براہوئی ادب و زبان کے۔ جی ہاں، اگر نن نیاڑی تا کنڈا ہرن تو مطلب بھاز، اگر نن پدی ہرن تو ننے تاج بانو نظر بریک، گودی، اوکا پد ولدانا واپس نن ہرن تو ننے طاہرہ احساس اور صدف اور ننے پین بھاز نیاڑی نظر بریرہ، لیکن ولدا بھی دافتا تعداد داخس زیادہ افک، دافتا کچ اخس کہ دافتے مروئی ءِ۔ انتئے کہ اگر نن وخت ئنا مست ئنا زمانہ ٹی ہرن تو اینو ماشاءاللہ نیاڑی تیٹی تعلیم یافتہ نیاڑی بھاز زیادہ ءِ اور اوفتے ٹی داسہ دا باقاعدہ رواج دود تمانے کہ اوفک اسکول آ کارہ، تعلیم حاصل کیرہ اور بھلو سطح سے کا یونیورسٹی اسکا بھی کارہ اور ماشاءاللہ داسہ ایم فل، پی ایچ ڈی بھی ننا نیاڑی کریر ایڑے۔ تو اللہ تعالیٰ اوفتے جب دا حد اسکا کہ ایسنے، موقع تسنے، تو نن انت کہ اوفتا علم آ فائدہ ہرفن اور ہراتیکہ تخلیقی افعال قدرت اوفتے تسنے، نن دا خواہنہ کہ اوفتا تخلیق اوفتا زبان کہ مرے اور براہوئی ادب پین زیادہ ترقی کے، تاکہ براہوئی ادب ٹی نیاڑی تا کڑد ءِ اوفتے کہ باقاعدہ اسہ یکہ او چیپٹر اس مرے۔ سلطان صاحب، ننا چینل براہوئی ٹی وی نا ہروک آتے نم انت پیغام ایترے؟ نن دا پانہ کہ ارا گڑا ءُ، اسٹ دادے کہ زبان دوستی کہ ارے، زبان نن پانہ دنیا ہروس بلکہ پائک کہ لمئی آ دوی۔ تو لمہ اسہ ہندنو مقدس ءُ لفظ اسے، مقدس ءُ رشتہ اسے کہ مہر، محبت، ایثار، قربانی، دا کل ہموڑے ختم مریرہ کہ ہراڑے لمہ نا پن بریک۔ اور صد دکھ لمہ برداشت کننگ کیک، لیکن دا خواہپک کہ اسہ بوچ اس کنا اولاد آ تمے۔ تو دا زبان کہ ارے، دا لمہ تو ریلیٹڈ ءِ۔ لمہ ہی لولی تیک، لمہ ہی اغا اغو ءِ ہیل ایتک، لمہ ہی چنا ءِ تینا خمب ٹی کیک، تو کل آن بھلا ہرا کہ ثقافتی تہذیبی تحفہ ءِ او زبان ءِ کہ او تینا اولاد ءِ تیک تہ۔ تو دا کہ ارے لمہ نا تروکا امانت ءِ، اور دادے نن اخس کہ داکہ خدمت کننگ کینہ، دادے مونا دننگ کینہ، دادے شون تننگ کینہ، نن تینا افعال و گشاد ءِ استعمال کین، دادے مونی دن۔ ارٹمیکو ہیت دادے کہ زبان ہر بندغ ءِ دوست ءِ، اور دنیا ٹی ہچو زبان اس کہ ارے او خراب افک، کل زبان آک جوانو۔ ننے محبت کل زبان تے کہ کروئی ءِ، لیکن خدمت اور تخلیق اخس کہ مننگ کیک، او نن تینا زبان اٹ کین، ایلوفتے ٹی بھی ممانعت افک، لیکن ہرا ٹائما کہ ننا زبان ترقی کرے، ہمو حد اسکا بس کہ ننا ہمسائے زبان آک اریر، تو اوکا پد ایلو زبان تے کہ کاریم کننگ ٹی بھی حرج افک۔